Ronu Victory Chüzho, sorene soho zachita puro. Timekeeper Vezo Ringa, Nüchizo Rhakho, Nüsato Rhakho, Züveta Swuro. Recorders Vehüta Puro, Kihütro Chotso, Vezo Ringa, Verata Resi. Group D Khulazu Bawe, Khulazu Basa, Chesezu, Thipüzu, Chichinasa. Group A Chetheba, Thenyizu. Group B Phusachodu. Group C Kikruma, North Kikruma. Group D Khulazu Bawe, Khulazu Basa, Chesezu, Thipüzu, Chichinasa. Künü kra thashizo. Nini ve dedi eno result ri ta yo. Vetsü toke zo, Group C, mesa shire kon phetho za pusu dome. Chokri Area Wrestling Association vasimri tü hiol hi. Künü küra tho thisi kütoni. Mr. Venuzo Dawhuo Group A versus Ngonuyi Yhobu Group B. Mu hilühi match officials. Main referee Victory Chüzho, second referee Hüvenu Phesao, Zavizo Tira, Kope Tronu. The match officials to officiate are main referee Mr. Victory Chüzho, assistant referee Hüvenu Phesao, Zavizo Tira, Kope Tronu. Vetsü toke zo. Venuzo Dawhuo Group A püthetho Ngonuyi Yhobu Group B. Hini künü tsoküva sa tole. Künü la zü kütoni, nehüyo Vero Group C püthetho Chühi Chüzho Group D. Nini bo shiri to jüva nono, mo sisi yo. Nü to jo kapü Group A, no mü zo shiri contract ho za pusu dome. Referee judge-o sü khaküsü category lü chepha kümüre sü küba, Venuzo Dawhuo vebate. Netojo kapü Group A püthetho Venuzo Chümu Group B. Kate kena lü sheri referee judge tücho ba küzü.